Mariang sokke politics ila, politics kirugang lupe hito. Lupe hela nolu NPP party ijili ala pabotung. Dengol aku kiri ko pamin betung nolu paboro. Asegero mula silo MLA pato doman nonge agam nonge. So unam yenam agom kamang. Delokke party doi dem ko mara pelunam kom kamang. Nolu jiki kotung airu name. Delokke ngo abuhi kabola ho kede sang ko binandem aidom mudung kapela ngokong. Geku Mariang ho dolu miolo. Nene mio songok kebalu amang ko kamangai. Ngo ipat sina abuko. Abu mipe halako. Kapila abu de sakori em ingela retail la politics lo adung. Ngo ina politics em ingela sakori anam si. Bursia lo me. Party kiuk paglo anki wala be ibil ma yakon yakon em. Debila konlo kon katelo kon moluman jong amorem toneng me. MLA papa la puja lo me singom kebalu mo de gai. Campaign de lo mo kebalu lang kumang. VIP program de lo mo kebalu lang kumang. Development de politics leader kire koboy de mo lukan man. Papa la puja luman pak singol luman mo kebalu man sila. De kingolam luman si. Delokke ngo hilo lulokon development de politics leader ke. Delokke party aina mai made party leader ke. Wanya ngoko luman pepe. Lumanye aro pekong. Kongki bota ke koma boroke. Ngokane gumine gumgong gumine. Silo MLA agan solo gumin niko kalung mai ka yong semi grene kale kangke mai ka. Ane gumine gumin lete mai nik dagi ka. Abu yong singe yong sila pongan mai nik dagi ka. Kongki bota ke koma boroke. Maloke, doni tungyem itung komoko dona longman patung komoko. Sate riri ne pia de lo nama rore suse de lo. Gunyi wene piram situ langkula kam sawe lo miaram situ langkula. Pedong konyong kenyong yo pedoni tungyem itung komoko. Ase konyang kenyang nya dona langman patung komoko. Doni ni umu lejung ke kejung kejung petumi itung komoko. Dongo sosong ka kesang kenyo pebal tung komoko. Delo moko doni tungyam ke bong dula dona longman pawong dula bunyi benem pename. Kongki bota gaya takam bulu koma boroke nana takam bulu. Bunyi benem penade kam sobe lon yenne de. Bunyi si buka de lunem bunyi benem penade. Kebaru pelunang kondagai. Dem sino melo, simu taboko, tabe na pama kotong kunama siko jakboko, jako donya hangkunama dilun donya hangkunama. Gammar pidai. Ma yai doingan man doingan, parbinari padi tipong da ungkapa. Doingan yong koleye. Lunang si, kongki bota ka koma boroke meloka, meloka no ai bulu ge dungai. Di ung kengge ta benen pe dungai, hana ken kona bulu ni dungai. Supak ka kuat. Ana ge tang ge ta benen pe pa. Develop benen pe pa. Pang teng kengge ta benen pe rak ko. Pang teng keng kona yong morak ko. Kongki bota ka koma boroke. Geku Mariang ke daho. Dadi takame dadi tungian mipe ito dadi takame dadi longon pape ito. Party ito dengan lalu ito dengan dipe ito. Lagli ne pila pigo daten. Bila tabung amuram ito. Delo moko dole sibi party ayi kilang kula. Boil le mengaru ne takam bulu. Dori le mengaru ne takam bulu. Bumi lako layang ne takam bulu. Kibo le mengaru ne takam bulu. Joti le mengaru ne takam bulu. Tumi ingem siji bom dula. Lomo ingem siji bom dula. Kongki bota ka koma boroke. Tumi la sudan padung hato. Lomo la sudan padung hato. Tumi pogang pelalik to. Lomo pogang pelalik to. Kongki bota ka koma boroke. Tumi dina sakan dope. Lomo long na kapok dope. Taduri na sakan dope. Ye jolong na kapok dope. Tumi belian pilento. Lomo belum yelento. Oni panya na tumi belian pilento. Lomo belum yelento. Mi bon ne kong ne kapela. Nani ke dodo ke tu de lo, nyumbo di duang kong le suhi langka. Win ne ne kapela. Nalo ke lo kolo ya de lo kong, nabo bu ke pelang ge langka. Mi no kone ka pelo. Delo koko kongki bota ka koma boroke. Itana boroke. Nene ko iwa ke ne lo. No MLA pe hiro ko. Mibori nani na dori om disar ko silangai. Ui long nam na dori om disar ko silangai. Mibori nani ni na pe, gumpe teren kalangka. Ui long nam ni long na pe gumpe teren kalangka. Te duri na pe kan bondula. No minister ngan mojing kalangka. MLA ngan mojing kalangka, develop punang tujing kalangka, develop ayin ngaji bo kalangka. Ye kumayang kita halo, ye ya ko te dusin, nana ro nang ya tenggesin. Develop, no, ye dusin bo kalangka. Mulu ke kumari asin minyo kata kayam na, mulu ke uri lak nito. Telok laga pe mulu, minyo pama. MLA de tako, etang mulu laka loi maya kona kone dako. Yeji langka, apu anda langka, mungba langka, taging koi langka, delo mo koina nenang kain. Tango si develop ke kaman. Apu anda mamelo, tagi yerope rumna wonyi me toling mae. Apu muji mamelo, tagi yerope rumna wonyi me toling mae. Apu muji langka, apu ando langka. Delo, atak konoko koye. Abu hi koine ko, lugene ko. Eke ma mo luge ka. Kai mela koye da. Nyama hengolo, kunying kame muli lenna kaname, koya laudun. Ngokadun, minister miman MLA miman dedem kato, bikahane kaman. Leader miman dedem kato, bikahane kaman. Ngokoya laudun, yeko tabulong abu koisidun, koisinan hempe, no tango hengol yar bolangka. Tagi lo kumda piyal langka. Ngo kan ke teru. Leader ni maluma sedung. Officer ni maluma sedung. Ngo nyamai sida pima. Ila dem ngo jetu kita bulung. Jeko rakko ta bulung koyung nyamai se. Kiyu bubli tuna na reko. Ala ala ala. Inama politics ayo na malu ala pelukan nyima. Inama tumi ingem siji langka, lomo ingem siji langka. Gumun mi ko pangkalum mapeka, em semi genge pangki mapeka. Kina mana kokom kamo mapeka. Utene tunan tema mapeka. Pone tunan pomo mapeka. Milo hiji langka na, delo kamo mana.